Hi, ekj sie John Potasch. Mie freit daut, daut du mie deist von opp veschiedne Städen von opp de Welt kjikjen. Daut spieet sikj mau een bät funny, hia bloos to de Kamera vetalen un doa sent kjeene Menschen. Oba ekj weet, von väl veschiedne Städen opp de Welt kjikj jie mie. Un soo, ekj strenj mie aun, om dise Video to moaken, un ekj wudd die froagen, aus du dän wist gaunz de Lenj kjikjen. Un schriew mie wellich, von wua du mie deist kjikjen. Ekj woa miene WhatsApp-Numma to latst hia opp dän Video nopp moaken. Un wan du noch nich aula hast von miene Videos jeseenen, ooda du best noch nich subscribed aun mienen YouTube-Channel, dan wudd ekj die froagen, daut du wist aun mienen YouTube-Channel, daut du wist doa subscriben. Daut wudd mie sea freien, wan du daut deist. Soo, klikj doa aun dän rooden Subscribe aun. Dankscheen doafäa, wan du daut deist. Uk dankscheen fa jie aula, waut bäden doonen fa mie. Mie fält daut aun diene Jebäda. Soo, välmol dankscheen doafäa. Vondoag well ekj die eene Jeschicht vetalen. Dit es eene woare Jeschicht. Ekj hab dise Jeschicht perseenlich beläft. Un väle Menschen haben dee beläft. Oba uk väle Menschen, dee kjanen dise Jeschicht nich. See weeten goanich, waut daut meent. Un vondoag well ekj een kjlien bät vetalen von, woo kaun ekj Jesus aunnämen? Wan du dise Froag hast un du kjikjst dise Video, dan best du opp de rajchte Städ. Ekj hab en mien Läwen väl beläft, oba eenes Daags, dan kjeem ekj no Jesus un dan neem ekj am aus mien perseenlicha Rada aun. Un von daut well ekj vondoag een bät von vetalen. Wan du best oppjewossen en een Darp ooda en eene Kolonie un du best jelieet, du motst aulahaunt Räajlen haben, om daut du een Dach woascht em Himmel lanen kjennen. Veleicht Pieedfoatich, ooda Pikjenräda, ooda eene Sort Kjleeda, du motst soo un soo jekjleet sennen, ooda diene Hoa, ooda een Boat, ooda nich een Boat, waut emma daut aula es. Wan du daut deist brucken, om een Dach em Himmel lanen wellen, dan well ekj to die sajen, daut woat nuscht doonen. Daut weet ekj soo jeneiw, aus ekj hia sto. Oba vesto mie rajcht, dise Dinja, dit sent nich schlajchte Dinja, daut sent goode Dinja. Oba wan wie dee brucken doonen, om een Dach em Himmel lanen wellen, dan es daut nich een goodet Dinkj. Dan woat daut nich schaufen, wiels de Bibel, dee lieet ons gaunz aundasch. Daut sajcht en Johanes 3,16: Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Soo, jleefst du aun Jesus? Aul dee, dee aun am jleewen. Soo, de Froag es, jleefst du aun Jesus? Best du eent von dee, waut aun Jesus jleewen deit? Jesus, hee kjeem hia opp de Ieed un leet sikj aum Kjriez noaglen fa diene un miene Sinden. Hee betold daut met sienen Doot aum Kjriez fa die. Un wan wie daut jleewen un aunnämen, daut Jesus jestorwen es fa ons, dan hab wie daut eewje Läwen. Kolossa 1 Varsch 14. En Jesus hab wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft onse Sinden vejäft. Bloos en Jesus hab wie onse Radunk. Wie kjennen nich schmock jenuach sennen un dan hopen, een Dach woa wie em Himmel lanen kjennen. Veleicht aun jan Dach, mol seenen, woo sikj daut woat utwiesen. Nä, daut es eene faulsche Lia, dee kjemt von dän Diewel. Wie kjennen daut weeten, aus wie jerat sent ooda nich. Bloos en Jesus hab wie onse Radunk. Un wan wie daut bekjanen, daut wie Sinda sent, un wie aunerkjanen, daut Jesus de eensja es, waut ons raden kaun, un wie loden Jesus en ons Hoat nenn, un wie doonen Buße fa de Sinden, waut wie haben jedonen, un wie doonen daut nich mea, un wie loten dän Heiljen Jeist en ons rejieren, dan hab wie daut eewje Läwen. Soo, ekj hab eene Froag. Woo steit et met die? Kjanst du Jesus? Ekj well die vondoag sajen, wan du Jesus noch nich kjanst, nemm am aun, doo daut vondoag. Morjen es veleicht to lot, doa stoawen soo väl Menschen vondoag dän Dach. Moak daut kloa, wua du woascht sennen. Jesus, hee steit met opne Oarms un luat no die. Jeff dien Läwen no Jesus, daut es de wichtichste Entscheidunk, waut du en dien Läwen kaust moaken, Jesus notofoljen. Soo, ekj moak die Moot, nemm dän Schrett. Ekj wudd jleichen fa die to bäden, daut du kaust Jesus aunnämen. Jesus, ekj aunerkjan, daut ekj een Sinda sie. Jesus, ekj kjrie die en mien Hoat vondoag nenn. Jesus, dankscheen, daut ekj darf dien Kjint sennen. Amen. Halleluja. Wan du hast Jesus aunjenomen, ekj wudd jleichen von die to hieren un die halpen wieda to wausen. Soo, schriew mie aun disen WhatsApp, waut du hia woascht seenen. Mie wudd daut sea freien, von die to hieren. Dankscheen fa dise Video derchkjikjen. Schekj dise Video wieda, soo daut mea Menschen kjennen jerat woaren. Soo, välmol dankscheen. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.